Sidna Ɛisa yefka-yasen-d lemtel nniḍen. Tagelda n igenwan tcuba ɣer yiwen n wergaz i izerrɛen irden deg yiger-is. Yiwen yiḍ mi ṭṭsen akk medden, yusa-d weɛdaw-is, izreɛ aẓekkun gar yirden, imiren iruḥ. Mi d-gman yirden-nni, fkan tigedrin. Aẓekkun-nni ula d netta yegma-d. Iqeddacen n bab n yiger-nni usan-d ɣur-s, nnan-as: "A Sidi, yeɛni mačči d irden i tzerɛeḍ deg yiger-ik? Ansi i d-ikka ihi uẓekkun-agi?" Yerra-yasen: "D yiwen n weɛdaw i ixedmen akka." Iqeddacen-nni nnan-as: "Ihi tebɣiḍ ad nruḥ ad neqleɛ aẓekkun-agi?" Yerra-yasen: "Xaṭi, axaṭer mi ara tekksem aẓekkun, tzemrem ad teglum s yirden. Aneft-asen ad gmun di sin alamma d tamegra. Ass-nni, ad sen-iniɣ i wid imeggren: 'Qelɛet-d uqbel aẓekkun, cuddet-tt d tadliwin, i wakken ad tent-nesserɣ. Ma d irden, jemɛet-ten-id ɣer ikufan-iw.'" Mi yekfa Sidna Ɛisa ameslay, lɣaci ruḥen, netta yekcem ɣer wexxam. Inelmaden-is qerrben ɣur-s, nnan-as: "Sefru-yaɣ-d lemtel n uẓekkun deg yiger." Yerra-yasen-d: "Win izerrɛen irden d Mmi-s n wemdan. Iger d ddunit. Irden d wid ittekkan di tgelda n igenwan, ma d aẓekkun d widak ittekkan d Cciṭan. Aɛdaw i izerrɛen aẓekkun d Cciṭan. Tamegra d taggara n ddunit, ma d wid imeggren d lmalayek. Akken ara qellɛen aẓekkun, ṭeggiren-t ɣer tmes, ara teḍru di taggara n ddunit. Mmi-s n wemdan ad iceggeɛ lmalayek-is ad ssufɣen si tgelda-s wid akk yesseɣlayen wiyaḍ di ddnub akked wid ixeddmen ccer, dɣa ad ten-ḍeggren ɣer tmes, anda ara yilin imeṭṭawen d nndama tameqqrant. Ma d wid iḍuɛen Yillu, ad feǧǧeǧen am yiṭij di tgelda n Baba Ṛebbi. Win yesɛan imeẓẓuɣen, isell-d."